23 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Абу Малик аль-Гьарис ибн аль-Гьарис аль-Ашари лугьудай сагьабади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: الطهور شطر الإيمان, михьивал имандин са пай я. والحمد لله تملأ الميزان, الحمد لله келимади Къияматдин къан сувабар авай терездин пад ацӀурзава. وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض. وسبحان الله, الحمد لله келимайри цавунни чилин ара ацӀурзава. والصلاة نور, капӀ нур я. والصدقة برهان, садакьа делил, субут я. والصبر ضياء, сабурни экв, нур я. والقرآن حجة لك أو عليك, Къуръанни я ви хийирдиз субут я, я ваз акси жеда Къияматдин юкъуз. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. Гьар са инсан кӀваляй акъатзава экуьнахъ. Гьар са инсан кӀваляй акъатзава. Бязибуру чпин нефс Аллагь Тааладин ажугъдикай, жегьеннемдикай къутармишзава, бязибуру жегьеннемдиз вегьидайвал гьахьтин амалар ийизва гьа юкъуз. Гьадис имам Муслима риваятнава. Гьадисдин кьиляй къвезва чун, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьанай: الطهور شطر الإيمان. Михьивал имандин са пай я. Михьивал лагьайла, бязи, яни пара алимри ам дастамаз я лагьанва. Яни иман, намазлай вилик къачузвай михьивал, гъилер чуьхуьн. Ва жунуб яз хьайитӀа, гьелбетда, гъусул, беден чуьхуьн, ва дастамаз гвачиз хьайитӀа, дастамаз къачун, ва ам лагьанва имандин са пай я. Имандин са пай, бязи алимри лагьанва хьи, яни намаздин са пай я. Ва тугьур, михьивал, яни, бязи алимри лугьузва хьи, яни гьам беден михьи хьун, пекер михьи хьун ва гьакӀни рикӀни михьи хьун бязи ам чӀулаварзавай, чиркинарзавай хесетрикай. Гьасад я, яни пехилвал, Аллагь Тааладин кьадардал наразивал хьун, масадан гъиле авайди акъатун кӀан хьун. Ва маса, ва маса гьалекзавай, чӀурзавай, чиркинарзавай хесетар инсандин. Гьабурукай михьи хьун лагьай чӀал я. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьанай: والحمد لله تملأ الميزان. Альгьамдулиллагь келимади Къияматдин къан сувабар алцумзавай терездин пад, яни сувабар эцигзавай пад ацӀурзава. Яни ам акьван Аллагьдиз хуш келима я хьи, ада терез ацӀурзава, гьакьван залан я. Яни агьлу сунна вал жамаатди итикъадда, яни чна иман гъанвайди Къияматдин юкъуз терез эцигзава Аллагь سبحانه وتعالىди, сувабарни гунагьар алцумдай. Ва ам Къуръандани ва гьадисра атанвайди. Ва гьа, سبحان الله, инсандин сивяй акъатзавай гьакӀан са къуру келима, альгьамдулиллагь келима, Къияматдин юкъуз залан жезва. Лугьузва хьи, تملأ الميزان, терез ацӀурзава. وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض. Ва سبحان الله, альгьамдулиллагь келима, лугьузва, цавунни чилин ара ацӀурзава. Мана, яни акьван ам еке келима я хьи Аллагьдин вилик سبحانه وتعالى. Куь фикир це, альгьамдулиллагь лагьайла, Аллагьдиз тариф хьуй лагьай чӀал я. Яни виридалай хъсан сифетар, гуьрчег тӀварар авай Аллагьдин سبحانه وتعالى тариф ийизва, са нукьсанни галач. Тариф, альгьамдулиллагь, гьамд хьуй, шукур хьуй Аллагьдиз. Ва سبحان الله лагьайла, нукьсансуз я, яни са гъалатӀ, са нукьсанни галач. Лугьузва хьи, سبحان الله والحمد لله келимади цавунни чилин ара ацӀурзава. Ва гьадисра чаз чизвайди, яни чилелай и сад лагьай цавар куьтягь хьана, кьвед лагьай цавар агакьдалди 500 йис рехъ авайди. Гьа кьве ара ацӀурзава, яни гьакьван Аллагьдиз хуш я а келимаяр. Гьикьван инсанар вахтар, сятар, варцар физва, гьа келима тӀимил лугьузва. Ва бязибуру лугьузвач, валлагьи, абур бахтсузбур я. Къуру келимаяр, дастамазни гьич шартӀ туш, яни дастамаз хьун шартӀ туш. Къвалахъди агалтур лугьуз жезва, ацукьур лугьуз жезва, фидай рекье лугьузва, велосипеддалаз, машиндаваз, самолётдаваз, гьинаваз гьина лугьуз жезва. Яни муайян Аллагь Таала эцигнавай вахт авайди туш адаз. Гьин вахтуна кӀантӀани лугьуз жезва. Гьинал кӀантӀани. Гьелбетда, са гьамам, туалетдилай гъейри. Ахпа лугьузва: والصلاة نور, капӀ нур я. И капӀзавай инсандин чинал нур жезва. Ва гьакӀани ам фагьиша, чӀехи, чиркин гунагьрикай Аллагьди яргъаз ийизва, Аллагь Таала Къуръанда лагьайвал. Яни капӀуни инсан гунагьрикай, чиркин-чиркин кӀвалахрикай яргъал ийизва. Ва Къияматдин юкъузни дастамаз, яни чин, гъил, кӀвачер чуьхвена, михьивал къачуна капӀ авурвиляй, вири умметрикай хкатна чир жезва, лацу жеда. Яни гьикӀ къашкъа авай палкан хьиз, яни пеле, вич чӀулав ва я ки яру, пел лацу, кӀвачер лацу хьайила гьикӀ яргъалай чир жедатӀа палканрин юкьва. ГьакӀа мусурман, жи умметни, محمد صلى الله عليه وسلم уммет, дастамаз къачунвай чкаяр, яд галукьарнавай, сажда авунвай чин, гъилер, кӀвачер гьакӀа хкатна амай умметрикай кьил чир жезва. Нур жезва. Лугьузва хьи, والصلاة نور. Гьар са чиркин амалрикай михьи ийизва ва гьакӀани гунагьрикай михьзава, гьадисда атайвал. Вад сефер капӀ вилик, кӀвалин вилик вацӀ алаз вад сефер жендек чуьхвейла, беден гьикӀ михьи жезватӀа, куьлуь гунагьрикай гьакӀ михьи жезва. Гьар са патахъай нур я. Ва Къияматдин юкъуз садлагьай суални капӀункай я, гьа капӀ алатайла, гьа экзамен, имтигьандилай алатайла амай кӀвалахар регьят жезва. Ахпа лагьанай: والصدقة برهان. Садакьа делил, субут я. Делил, субут я гьам ви имандин, яни ваз иман ава лагьай. Вучиз лагьайтӀа нефсериз инсанрин залан къвезвайди гъиле авай пул харжун. Вуна харж авурла, ахиратдик иман гъанвайди, ви нефс хазвай иман авайди ваз делил я гьам. Ва я ки Къияматдин юкъуз а пул гайи Аллагь Таалади гьиниз харжна лагьайла, садакьа ганва, закат ганва, садакьа ганва лагьайла, гьамни субут жезва, къутармиш жезва азабдикай. والصبر ضياء. Сабурдин, яни сабурдин хийирар пара ава, гьисабсуз гуда лагьанвайди. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьайвал: والصبر ضياء, амни нур я, экв я. Сабур Аллагьдин тӀаатдал, гунагьрикай яргъаз хьунал ва кьилел къвезвай Аллагь Тааладин къадар-белайрал сабур авун я. والقرآن حجة لك أو عليك, Къуръан ваз субут я ви хийирдиз, ва я ки ваз акси жеда ам. Эгер Къуръан кӀелна, яб гана, фикир гана Къуръанда авай эмирриз, амал авуна ва къадагъайрикай яргъаз хьана, Къияматдин юкъуз шафаат ийизва Къуръанди, гьадисра атайвал. Эгер тушиз хьайитӀа, Къуръан Аллагьдин калам я. Къуръан кӀелна, яни Аллагь Таалади вакай рахазва лагьай чӀал я. Къуръан кӀелна, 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 чӀалаз килиг тавун, Къияматдин юкъуз гьелбетда ада, ам ваз акси жеда. Аллагьди вичи хуьрай, Аллагь: كل الناس يغدو, гьар са инсан, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди, яни дуьньяда авай кьван инсанар кьве чкадал пайнава. Бязибуру чпин нефсер Аллагь Тааладин азабдикай къутармишзава, бязибуру экуьнахъ акъатиз, няни хквез Аллагь Таала ажугъламишдай амалар ийизва. Сад Аллагьдивай سبحانه وتعالى тӀалабзава чун а вичин нефс, яни кӀваляй акъатурла, няналди Аллагь Тааладин ажугъдик акатдай амалар тийидайбурукай авурай. Ва Аллагь Тааладин цӀуйукай къутармиш жедай ва женнет къисмет жедай инсанрикай авурай. Аллагьди чун рекьидайлани мусурманриз чан къачурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.